بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے اللہ والوں کی دربار، جس نے اگے وی پانی، پچھے وی پانی، سجے وی پانی اور کھبے وی پانی۔ اس جگہ کی تساں ڈڈیال نہیں بلکہ آزاد کشمیر نی خوبصورت ترین جگہ وچوں اک جگہ آخو تاں غلط نہ ہوسی ہے۔ ایہہ جئی خوبصورت تساں کی جگہ اور کدرا نہیں ملن گیا، صرف ملسی ہے تساں کی خادم آباد وچ۔ ایہہ منگلا ڈیم نے بیچو بیچ وچ کوئی دربار ایسی ہوئے۔ ایہہ ویو تساں کی اساں اپروں چیک کرائی رہے ہیں، باقی نیچا تساں کی جاساں اور نیچوں وی اس نا تساں کی ویو چیک کراساں۔ راستہ بہت ہی اونچائی پر ہے اس نا۔ جتنی خوبصورت ایہہ جگہ ہے، اتنا ہی خطرناک اس نا راستہ ہے۔ تقریباً 300، 400 سیڑھی چڑھی نا تے دربارا پہنچنا پینا ہے۔ تے اے تک منگلا ڈیم نا پانی آیا نے، تقریباً چار سو پنج فٹ گنجائش ہوسی ہے راستے وچ۔ اجے تاں اس دربار پر جانے والا راستہ بالکل کلیئر ہے، اس نے راستے وچ کوئی پانی نہیں آیا۔ اگر کوئی بندہ اچھنا چاہنا ہے، ہفتے 10 دیہاڑیاں نے اندر آئی جائے، او اس دربار پر جائی سکنا ہے۔ جس طرح منگلا ڈیم نا پانی اپر چڑھیا نا، تاں فیر اس دربارا پر جانا مشکل ہوئی جاسی ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت اک اور بڑائی نی ولاگ ان تہ حاضر ہوئے ہیں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا وی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ گھروں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ اگر تساں کی موسما نی اپڈیٹ دیاں، تہ موسما نی اپڈیٹ اے ہے کہ صبح ہوئی ہے بارش، اور بارش ہونے ساتھ ہی ہوئی گیا نمبل، نکلی آئی ہے دھپ، تے بھڑاس اتنا زیادہ ہوئی گیا نا کہ اس بھڑاسا ہی منہ سیدھا نہیں ہونا پیا۔ موٹر سائیکل پر بیٹھا آں تے آئی گیا خادم آباد روڈے پر، باقی ہونی سو اگے تے انکر روڈے پر۔ تے جانیاں جانیاں تساں بل پیرا ویو چیک کری کنو ہے۔ اگے اس تو آئی جانی ہے ملکاں والی روڈ۔ اے تے تساں چیک کرو جی، موہڑا ملکاں والیاں نے خوبصورت خوبصورت اور پیارے پیارے بنگلے۔ موہڑا ملکاں اچھو تہ مین جیہڑے خوبصورت بنگلے تساں کی نظر اچھنے ہیں، اس روڈا پر اچھنے ہیں، لال حویلی اور وائٹ حویلی۔ اے بازار آباد کیتا ہے سارے ملک ساجد ہوراں، اور اے پارک جیا بنایا نا، او ملک ساجد ہوراں بنایا۔ اے ماشاءاللہ بنگلہ تساں چیک کرو، خوبصورت بنگلہ ہے، نواں تیار ہویا۔ اس نے پار وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت حویلی ہے۔ تے نال ہی تساں انکر گرائیں نا ویو وی چیک کرو ہے، ماشاءاللہ پیارا اور خوبصورت ویو جی، اتنا ہی پیارا گراں وی ہے۔ اس تو اگے راستہ سارا ہن کچا ہی ہے، تکی سنی تا جانا پیسی ہے، آڑیاں تے باڑیاں نا راستہ ہوئی گیا۔ بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے اللہ والوں کی دربار، جس نے اگے وی پانی، پچھے وی پانی، سجے وی پانی اور کھبے وی پانی۔ اجے تاں اس دربار پر جانے والا راستہ بالکل کلیئر ہے، اس نے راستے وچ کوئی پانی نہیں آیا۔ اگر کوئی بندہ اچھنا چاہنا ہے، ہفتے 10 دیہاڑیاں نے اندر آئی جائے، او اس دربار پر جائی سکنا ہے۔ جس طرح منگلا ڈیم نا پانی اپر چڑھیا نا، تاں فیر اس دربارا پر جانا مشکل ہوئی جاسی ہے، فیر کشتی پہ جانا پیسی ہے یا بیڑی پہ جانا پیسی ہے۔ ایسا اس دربارا پر جان نہیں ہون گیا۔ او پار نکی پر تساں کی جیہڑی سفیدی نظر آئی رہی ہے، اتھا تک منگلا ڈیم نا پانی جانا ہے۔ اس جگہ کی تساں ڈڈیال نہیں بلکہ آزاد کشمیر نی خوبصورت ترین جگہ وچوں اک جگہ آخو تاں غلط نہ ہوسی ہے۔ ایہہ جئی خوبصورت تساں کی جگہ اور کدرا نہیں ملن گیا، صرف ملسی ہے تساں کی خادم آباد وچ۔ ایہہ منگلا ڈیم نے بیچو بیچ وچ کوئی دربار ایسی ہوئے۔ ایہہ ویو تساں کی اساں اپروں چیک کرائی رہے ہیں، باقی نیچا تساں کی جاساں اور نیچوں وی اس نا تساں کی ویو چیک کراساں۔ راستہ بہت ہی اونچائی پر ہے اس نا۔ ادھروں ہی اونچائی آ تا ادھروں ہی اونچائی آ، نیچا ہوئی جانا پینا، فیر نیچوں اپر اس نے جانا پینا، تا فیر جائی تا بندہ او اپر جائی سکنا ہے دربارا پر۔ جتنی خوبصورت اے جگہ ہے، اتنا ہی خطرناک اس نا راستہ ہے۔ تقریباً 300، 400 سیڑھی چڑھی نا تے دربارا پہنچنا پینا ہے۔ اور اے کوئی راستہ آسان نہیں ہے، بہت ہی مشکل ہے۔ اتھے جانے جیاں گوڈیاں ہی درد ہوئی جانا ہے۔ اور جس نے گوڈیاں وچ جان ہویا، اوہ اتھے جائی سکنا ہے۔ باقی ٹھلنے آں اتھوں نیچے، تساں کی جلنے آں دربارا پر، دربار نا ویو وی چیک کرانے آں اور راستہ تساں کی چیک کرانے آں کہ اتھوں کتنیاں مشکلاں نال اتھے اپر جانا پینا ہے۔ بالکل اس دربار نے راستے وچ کھلتا ہویا۔ اے دا اٹاں والی روڈ جانی ہے اور توڑ اساں کی دربارا وی کہنی جانی ہے۔ باقی اگر تساں کی اگے پچھے نا ویو چیک کراواں تاں انکر گراں ہے، اے دربار بالکل اس نے سرے پر ہے۔ تاں باقی اپنا سفر شروع کرنے آں۔ اتھوں ہے کہ ساری اے ڈھلائی ہے، اتھا اساں کی پریشانی نہیں کرنی پین گی۔ پریشانی نا سامنا اس ویلے کرنا پیسی ہے جس ویلے مڑی تاں تساں اپر چڑھسو ہے۔ تے راستے اٹاں لائیاں گئیاں، بندہ اتھوں ایزیلی جائی سکنا ہے۔ موٹر سائیکل اگر تساں اپر کھلانا چاہو، اپر وی کھلائی سکنے ہو، اور نیچے آننا چاہو، نیچے وی آنی سکنے ہو۔ میں اپنا موٹر سائیکل ایجا کھلایا، اس تو نیچے نہیں کھڑیا، کیاں کہ بریکاں اگر کمزور ہون نا، فیر بندہ موٹر سائیکل اتھا اپر ہی کھلائی جائے، ٹھیک ہے۔ تاں جیکر ٹھیک ہے بریکاں، ڈرائیور فل ہے، او موٹر سائیکل نیچے کھڑی سکنا ہے۔ سائیڈاں وچ سیفٹیاں وی لائیاں گئیاں کہ جنہاں بندیاں نیاں بریکاں کمزور ہیاں نا، او انہاں سیفٹیاں کی پوڑی تاں جان ہے، کیاں کہ نیچے ساری ڈھلائی ہے، تاں بندہ رڑھنا نیچے چلا جانا، تاں او ہے کہ اتھوں اسی پوڑی تاں جائے۔ اور اپر چڑھنیاں وی واپسی پر اے مدد کر سکنا ہے، کیاں کہ اگر تساں اسی پوڑی تے ٹرو نا، تاں ہتھاں وی جان پئی جانی ہے اور لتاں وی جان پئی جانی ہے، او بندہ ایزیلی اپر چڑھی تے جائی سکنا ہے۔ اور سیفٹیاں اے چڑھائی اور ڈھلائی پر ہی لگیاں ہویاں، جتھا راستہ سیدھا ہے نا، تاں اتھا اے سیفٹیاں کوئی نہ لگیاں ہویاں۔ اتھا تکڑ اے موٹر سائیکل اچھی سکنا نے، اس تو اگے او موٹر سائیکل نہیں جائی سکنا۔ کہ سائیڈاں پر چھاواں والے بوٹے وی آئے، اگر تساں تھکی جانے ہو، تاں تساں اتھا آرام اور سکون وی کری سکنے ہو۔ بارشاں اور منگلا ڈیم نے پانیاں نی وجہ سوں اے راستہ وی ہن پڑنا شروع ہوئی گیا۔ اے تو پتہ چلنا ہے کہ بارشاں نا پانی اتھوں اچھنا ہے اور اے پانی نیچا جائی ڈھہنا ہے، جس نی وجہ سوں اے جگہ اتھوں ڈیمیج ہوئی ہے اور اے جگہ رڑھی تاں نیچا جائی رہی ہے۔ اور اتھے بہی نا تاں انجوائے وی کری سکنا ہے اگر اگے نہیں جانا چاہنا ہے۔ منگلا ڈیم نا ویو ہوئی جانا ہے۔ منگلا ڈیم نا پانی اس ویلے پرسکون ہے، کوئی ہوا نہیں چلی رہی ہے، جس ہوا چلنی نا تاں اے اپنیاں آوازاں کڈنا ہے۔ تاں باقی تساں کی کافی زیادہ منگلا ڈیم وچ خزانہ وی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، مختلف قسم نا اتھا خزانہ ہے، جس بندے کی جس چیزا نی ضرورت ہے، او اتھوں کھڑی سکنا ہے۔ کوئی ٹینشن نہیں ہے، کوئی پریشانگی نہیں ہے، کوئی تساں کی اتھوں پچھن نہیں گیا۔ باقی اے موسم ہے بارشاں آلا، اگر بارش لگی جائے، تساں دربار بھی جائی سکنے ہو اور اتھا نیچا بھی بہی سکنے ہو اور اپنے آپ کی بچائی سکنے ہو۔ ایہ غار ٹائپ کی جگہ بنتی ہے، نیچو ہے کہ چھت بنتا ہے، تساں اس نے نیچا جائی سکنے ہو۔ تے باقی او اپر جگہ بھی ہے، اتھا تساں اپنے آپ کی چھپائی سکنے ہو۔ باقی دربار نا جڑا اصل سفر ہے، او اتھوں شروع ہونا۔ اتھوں اے نیچے سیڑھیاں ٹھلنیاں پینیاں اور اتھوں ہی مڑی تا اپر جانا پینا۔ او جڑی پار پوڑیاں نا، او تقریباً 150 یا 200 پوڑی ہے۔ جڑیاں ادھر آلیاں ہیں، او الگ ہی ہیں۔ ٹھلنے آں نیچے، آرام سکون نال جلنے آں، کیونکہ ہن نیاں سیڑھیاں، اگر اتھوں ٹھوڈا لگی گیا نا، تے زخمی ہوساں اور دند الگ پجسن نے۔ اتھا تکڑی ماڑا پسینہ بگی گیا، تے اگے ہن صورت حال کیا ہوسی ہے۔ تے اے تک منگلا ڈیم نا پانی آیا نے، تقریباً 4 سو، 5 فٹ گنجائش ہوسی ہے راستے وچ۔ تے اے ماڑے ہلے کور ہونے وچ 10 دیہاڑے یا 14 دیہاڑے لگی جاسن۔ باوا لگے، لکڑیاں شکڑیاں کٹھیاں کری رہے، بالن شالن کٹھا کری رہے، اسی کھسن کار، بالسن اگ۔ تے آرام سکون نال بہنا تے روٹی کھاسن۔ اس دربار پر جانے واسطے اساں جتنیاں سیڑھیاں لئی تا آئے آں نا، اس تو کہیں زیادہ سیڑھیاں اساں چڑھی تا او اپر جاساں۔ اے راستہ آسان نہیں ہے، راستہ بہت ہی زیادہ مشکل ہے۔ اے اساں جاساں تا پھر پتہ لگسی کہ راستہ کیسا ہے۔ چڑھائی ساری اتھوں شروع ہونی نا، ہن اے اگے ساریاں سیڑھیاں آئیاں۔ اے دا سٹیپ بنتے، اگر تساں انہاں کی سیڑھیاں وچ کاؤنٹ کرو، تقریباً اے سیڑھیاں بنی جانیاں 15 سو 20۔ تے باقی ہن اگے تساں گنے جاؤ، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26، 27، 28، 29، 30، 31، 32، 33، 34، 35، 36، 37، 38، 39، 40، 41، 42، 43، 44 تے 45۔ اتھا تک ساریاں 45 ہوئیاں، تاں باقی جا پار آلیاں سیڑھیاں اساں کون بائیاں۔ جڑیاں ادھر رہ گیاں نا، او الگ رہ گیاں۔ اے تساں تکی کنو کتھا تک سیڑھیاں رہنیاں، اور دربار او اپر ہے۔ تقریباً اے سیڑھیاں بنی جانیاں آئیاں 150 نے کول کال، اس تو اپر ہوسن، اس تو گھٹ نہیں ہونیاں۔ تاں باقی ماڑی اتھا ہن بس ہوئی گئی نے، میں ہن چڑھنا پیا سا، تاں پسینہ بگو بگ جائی رہیا آ۔ تاں میں ہن اے آخنا آ کہ اتھا ہن میں کری کنا ریسٹ۔ اے تاں سہی کوئی لبھی چھاں، اتھا ہن ریسٹ کراں یا اپر دربارہ جائی ریسٹ کراں، پر ریسٹ ساڑے واسطے لازمی ہوئی گئی ہے۔ 45 اگر او یا تاں تقریباً 30، 25 اے وی آئیاں اور اے 10، 15 ہی آں۔ تاں اتھوں اساں ٹرن مڑی اپر کننا، تے 25 سو 30 اے وی بنی جانیاں او اپر تک، گیٹا تک۔ تاں تقریباً 100، 150 اے پوڑی ہے آ۔ تاں ماڑی ہوئی گئی نے بس۔ تاں جسا وی اچھو ہن، تاں نال اپنے پانی کہن تے اچھو ہے۔ تاں باقی ادا کھمبے نال کافی زیادہ کوئی گنڈھاں شنڈھاں ماریاں ہوئیاں، مختلف کپڑیاں وچ۔ زیادہ ساوا کپڑا ہی ہے اور اساں کی کوئی سوہا بھی نظر آئی رہیا۔ باقی ادا ہے او جگہ جتھا نیاز آلے بکرے ذبح کیتے جانے، جگہ اتھا بنتی وی ہے، او دا پلائی نال رسیاں اساں کی نظر آئی رہیاں اس نے، جتھا بکریاں کی ٹنگیا جانا۔ نیچا فرش پیا ہویا، پرسکون ماحول ہے، تے باقی ادا ایزی ماحول وچ پانی ملی جانا۔ کہ جا ماڑا حال ہویا نا، او اس وجہ سوں ہویا کہ میں پانی کو نال آندا، اگر پانی آندا ہونا سی نا، تاں اے حال نہ ہویا۔ تاں فائنلی میں درباراں نی گیٹا کول پہنچی آیا۔ اے جا میں پہنچیا، او می کی پتہ ہے، سو اس وقت تساں کی پتہ لگسی کہ اتھا کسا پہنچیا جانا ہے۔ گیٹ کھولنے آں، تے اندروں تساں کی دربار بھی چیک کرانے آں۔ تے جلنے آں اپر۔ پیر صادق شاہ بخاری۔ اے قبر مبارک ہے حضرت قبلہ بابا سید صادق شاہ بخاری انکر شریف المعروف شاہو، جس نی وجہ سے اسی آخیا جانا ہے شاہ والی دربار۔ تے باقی اس درباراں تساں اندرونی ویو چیک کرو۔ خوبصورت ویو ہے جی، پیارا ویو ہے۔ خوبصورت دربار ہے اپروں ہے۔ تے ماشاءاللہ اتنا ہی خوبصورت کم اس نیاں دیواراں پر بھی کیتا گیا ہے۔ تے دربار وچ بجلی نا بندوبست بھی ہے، لائٹنگ بھی ہے اور پکھا بھی ہے۔ اے گرمی لگنی نا، تے اس پکھے نے نیچے اچھی نا، تے تساں اپنے آپ کی سکائی بھی سکنے ہو۔ اگر تساں دربار سوں نکلی تے باہر اچھو ہے، تے تساں کی او دکھو پار گراں نظر آئی رہیا ہوسی ہے، ہل بگام۔ تے سینٹر وچ جیڑی ہے کشتی، اے ہن اس گرائیں چوں بندے آئی رہے رالی سائیڈ۔ تے باقی ادا ہے سٹینڈ۔ کوئی اگر بندہ دیا تخانا چاہے، او دیا وی تخائی سکنا ہے۔ تیل وی پیا ہویا ہے، تے ماچس وی اتھا ہوسی ہے۔ باقی ہن کرنے آں ٹور واپسی آلا۔ گیٹوں نکلنے آں باہر، اس گیٹا ہی بند کرنے، اسی لانے آں سنگت۔ تے باقی اساں کی جانے آلے کوئی تھوڑے سین چیک کرانے کہ واپسی اساں کسا آئے سا تے جاساں اساں کسا۔ اے ساڑا پہلا سٹیپ ہے، اتھوں اساں نیچے ٹھلنے آں۔ جانیاں اساں بڑی تیزی نال جاساں، کیونکہ جانیاں ساڑیاں بریکاں نہیں لگن گیاں۔ اچھنیاں ساری چڑھائی سی ہے، پر جانیاں ساری ٹھلائی ہے۔ اتھا کوئی اساں کی پریشانگی نہیں کرنی پین گی ہے۔ ویڈیو تساں تکی ہوسی ہے اج نی، یہ ویڈیو سی ہے دربار نی، جنوں اساں ایڈوانس آئی گیا، تاں کوشش کرساں کہ جسا پانی اس نے راستے وچ اچھا اور اساں پیدل اگر اچھی سکاں یا گوڈیاں تک پانی ہوئے، تاں او سین تساں کی چیک کراساں۔ میں بیسیکلی اسا منیا آیا ساں کہ چیک کری اچھاں کہ پانی کتھا تک پہنچیا۔ منگلا ڈیم ہی نہ صرف یہ خزانہ ہے اور کافی زیادہ خزانے، پر یہ ہے کہ اپنی سوچ اور بچار نے مطابق او خزانہ کڈنا پینا ہے، ایسا خزانہ نہیں نکلنا۔ یہ جڑا گند اپر پیا ہوا، یہ خزانہ نہیں ہے۔ اس نے علاوہ بھی اور کافی زیادہ خزانہ ہے جڑا اس نے نال اچھنا ہے۔ تاں باقی ہن واپسی آلا ٹور کرساں۔ جتنیاں سیڑھیاں اساں لے تا آئے نا، اتنیاں سیڑھیاں اساں اتھوں مڑی تا ہن اپر چڑھی تا جاساں آ۔ ہن اساں واپسی آلا ٹور کری کندا، واپس اساں جائی رہے ہاں۔ اچھنیاں تاں بڑے سوکھے اساں آئے ساں انہاں سیڑھیاں پروں، پر جانیاں اساں ہن اوکھے ہوئی گئے ہاں۔ سیڑھیاں تھوڑیاں جیاں رہ گیاں، پر ساڑا کم ہوئی گیا، ساڑے گوڈے چڑھی گئے، ساڑی اتھے ہی بس ہوئی گئی آ۔ اس تو ہن اگے ساڑی ہمت جواب دے گئی آ۔ میں آخنا تھوڑی جی ہمت رکھی نا، تاں اے راستہ اساں کڈی رہا، تاں اس تو اگے ساڑا موٹر سائیکل کھلتا ہوا، موٹر سائیکل ہی مارساں کک، اور توڑ پہنچی جاساں اساں کار۔ تاں باقی اج اساں ویڈیو تکی ہے، اس ویڈیو تساں کیتا ہوسی ہے انجوائے۔ جنہاں بندیاں اس دربارہ پر اچھنا ہے، انہاں دیہاڑیاں وچ آئی جاؤ، بعد ہی کو نہیں اچھن ہونا، پھر راستہ بند ہوئی جاسی ہے۔ تساں آکھسو اس نے راستے وچ پانی آئی گیا، میں تاں غلط اپڈیٹ دیتی ہے، پر میں جڑی اپڈیٹ دے رہا ہوں، اس ویلے دے رہا، بعد نی نہ دے رہا، بعد ہی اس وقت ظاہر ہے پھر پانی ٹائپ سی ہے۔ تاں باقی اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تاں معاف کرے۔ بہت زیادہ ساری خدمت، اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔